Kitabu cha Maira 47. Mulungu anathawala urumwengu wosi. Ninwi at'u nyosi, pigani makofi, mupigireni Mulungu k'ululu kwa maira ga fwahiro, mana Bwana iye ndiye ariye dzulu ya zhosi, anagosha. Iye ni muthawali mubomu wa urumwengu wosi. Adzafwadimira kugashinda makabila, adzagaika mataifa ts'ini ya magulu gehu. Wafutsagulira yo nts'i ambayo funaishi, ambayo at'u a vizhazi zha Jakobu amuhendzaye manadzionyera. Mulungu adzapanda kahi za kihiche cha kithawali na k'ululu ya fwahizo. Bwana adzapanda na sauthi ya gunda. Mwimbireni Mulungu maira ga sifa, mwimbireni sifa. Mwimbireni Mulungu maira ga sifa, muthawali wenu. Mwimbireni maira ga sifa, mwimbireni sifa. Mwimbireni Mulungu maira ga sifa, na iye ni muthawali wa urumwengu wosi. Mulungu anagathawala mataifa. Mulungu akeresi kahi za kihiche kieri cha kithawali. Abomu a mataifa madzakundzamana hamwenga na at'u a Mulungu wa Burahemu, kwani ngao za dhunia ni za Mulungu, iye adzakunywa zhomu.